Paykin nakish akuris paytkino wogus taba Kafi yabar quskis televizhina Naayeduna editkuba yabar quskise. Pura saata mangu nakis shat ndempo ta mangus kis kadan akkan bahta jet kabad nateno. TB kashkusna akmusa shi amtukuba irkin kalban besh paykin dian tu suba kura bakis bab Alemay Demus tatsa bakisteno. Kashkusa sa akmusa shi amtukuba irkin bato paykin dian tu suboskis wosunkuba wososkis markin ka dian bata special besh wosaka Shifu mangu kiza. Isintur wogu kiza zget amba paykin yab kiza qatteno. Yesko yabar quskis ekis paykin ashkish kotan besh ka ashkish paykin ashkish kushuq as akura baka atustin arqu paykin dian tu suboskis wosna saskin kuba kisteno. Paykin tu suba kis diab qait astu kuba wososkisa markin ka dian bata peshus ke yasu gatsa kabateno. Aqan ban mbozuskiso TB na ship nte sakkuba kashkusa skis taqaiti yabar quskis ekis na ashkish kotna besh tatsa bakisteno. Wi nasta baka kittibata agababa kontaoki, badda badda kittibata kontaba ni woga baka. Aga woqayam tete. Nakis yab. Nakisa gudatash atsing ba umna um baka. Wob na no baka. Yisna yisir be sigara gatabtot. Sigara nuwab tumba ana nuwab kin nuwab kin nuwab kin tete andi. Nakis paus mba wuqute. Ishi amasiq ambes akurus mbaka iska yete. Qusula gatabos kiza. Paus qusula baka. Yek ba kashkustena. TB sesnkuba kozus kiso yes mi chamba kisteno gemba kisteno. Usu kiza. Ashko TB kiza. Usu kiza. Mot TB getin kiza yes kis kibash. Yes sinna ka ya ma ka wushung was. Yes ahun shomba TB getabus kiza. Wey pawo TB get nogut is. Yisna tumba agatabusa. Wob ka yabs. Ashizo kyakat istena isina kome kubas. Ta inas wob to go wob ada agatabus. Badda badda si kemikala buqute, gebz taba gebz ga bas kiskiza. Kemikala shi diatu yeskisa. Gas to go yabs kis. TB-sh galu. TB-sh galu tabaka. Oshu gataba ye no gus kiza kalbis no oshu tammu tam ka kub aikin oshu singa baskis. TB tir tara getin TB-sh tara tara ishu tara tara baka. Aka oshis ka yab kiza gata chuan tasab egilla sa kobu ka so ambesh baddam bo na isku dagot no ku bakten. Is oshis mbaka nakis sinuska nakis eduska nakis hai kona sakki. Sakkuba be sakkuba sten yesish. Ikis te wobkuba kizaqata. Ar kisobaka gebze kisobaka. Oshingab yabna badda kalm da sobin besh. Temarmar da istusan besh mangista natsana atus azibus asungub. Ambitsa milena ka purto kubas. Ya shoqon zagamte isisi HIV na TB kashkusish. Ta kiyasiyab natsasungub at tena tabiyana tena kelan iskibash. Teta marmar da ishush kashkushna tusun tusun te ishu hikimna shwan tam beshtana adara gamte nosusan saskamba. Qoya paykin kotubata amtukuba irkin kalban besho mbozis kisi ochaba kisteno. Kittibata kadante tam ka zeti package agatabus kis tena kisteshin kis nakas gwad gwad te ishush tamar sing bus kisa. Yeskisa atna qat yeskis timirta sa te agababa qam taqata. Sakku bas kis kashku bas kisa. Iskayam besh. An tena kisin teka bas kisa. Nagi dadet achuta qisinte. Win bayre na an tena daga baka tena kis yaga be kistena. Na gobarna gishin tam be kistena. Na gisa becham be kistena gemte. Dadet achu yab kibatena. Wadda bata nzem bas. Yeskisa na ashu zaqata. Kashkuz gataba na nogo, nagis gwada qa fota kai. Nagis atna qai. Decha matal dansu Biltsigina Parti niyakuskis liga aderejajeta hayisu batatit kubadiyan kach boskish yesisa kuto kiyaz diyan boskish tatus tusun atsabateno. Niyakuskisa kalbusa sha amtukuba irkin kalban besho hayisus wosasga matal dansu kiyaz kiyamsu hayisu qapo tabatatush Belachew Zelekiza. Dansus takiamute noguska Decha matsaldansu poletikaka yabarqu yisittina kiyamsu haisu babi, bab Abiyot Alemu ush mahmbosta kalbuka santa kesaba yabna kiyamus ishi qoya adderejajet askisa kalbusanbana kisteno gema. Bab Abiyot gembosta niyakuskis gasu xanba noguskisa xusus kiyasasnba adderejajetna qaysn akursnte niyakuskis ushkush turusta kalbute diyahnka sakute Biltsigina tasuna diyahn bata posu turu kotu adera kizabano mahmba kisteno. Niyakuskis tasuna wogus ishi parti diyahn kizabano mahamte Biltsigina tetnsa xusus ishi diyatanbano gema. Decha matsaldansu Biltsigina Parti goygis ika Niyaku Liga haisu babi, babi Teferi Taddes mahmbosta niyakuskis liga nasansinte markuska kalbusin diyahanbana kisteno gema. Matsaldansusta kizaba qoya goygis i, 18 bergisqa qayte 35 bergisqa hota publika servisa Niyaku Liga gwampas kizabano xusu samte, qoya niyakuskis adderejajetasqa wuqute, ushkush kalbute diyahanbeshi, diyan kizabana kisteno gema. Decha matsaldansu adderejajeta haisu bab, bab Kifle Wolde Mikael mahmbosta, kalbu parti adderejajeta kizabaka, kalbu limata kizabano xusu samte salamaka qoya yab yisittina xusus ishi niyaku yabuskis turm shengu kutusqa qayte oyte, wunqusqa qayte keste, partina ushkus aydutanbeshi tasusn ba kisteno. Kacboskis dansus takiamute qaysnba noguskis bata tasu astin dansuso nika. 53,534e sak akuraba niyakuskish xusu astukuba akurabana Debubkay kuba Itiyophiya yabarqu garjut kiyasn xusu haisu tatsabateno. Garjut xusu haisuso UNICEF gexkuba kiyasnba akuraba yisitnaskis kadante yisitnaka genchuka titikuba diyan kacboskish tatus xusuna atsa. Garjut kiyas kiyamsu haisuqay potaba tatush Tamrat Baykiza. Niyaku doduskiska ashaba akuraba darektora xusu tiyafuka is diyatanbeshi dansusa niyaku doduskis xusanbesho kacuskiska biante diyahin kacuskisa shinoda wogushi dansusa xusu kacuka titukuba shengu nogu qehanbeshi tatu atsinte kayukn Itiyophiya harqu yab gardux xusu iyo kozo. Gardux xusu i UNICEFa diyafa akurte niyaku doduskisa tiyafuka xusu programa strategika haisinkibaka gibusta kacuskisa Bonga katamasta shinoda shifush dansusa atsa. Dansu niskuqa gardux xusu xayinna haisinkiba xusuka mangux kacu haisinkiba Dokter Desta Genemi garduxa 53,533 niyaku doduskiso ashtukuba xusushi xusu dodukis goygusinte xusu gwanqa dafa ushkus kemanbesho shishkin diyansa diyante is kotnabaso maha. Niyaku dodo xusuka ashaba akuraba darektera shishkin xusu wog qifshuxaba niyaku doduskis xusu isa biante diyahin bata ushkus wuqanbesho shifuka niyaku dodus xusu haisinkibaskiska xusu babkiso shinoda shifushi dansusa atsinte defu goygusanbesho Dokter Desta Genemi kozo. Atuxaba naku bergiqa waca bergishi shishkin xusu programasa xusu doduskisho turtu atsinka xusushi atu atitn goyguso amxabano qaysaba Dokter badda kuduka niyaku doduskiso xustukuba xususo xusinte niskuqa niyakuskis kamaba manguxna astin sertifiketa atnambeshi mangux goygusin diyatukiyo maha. Garduxo 1,395 akuraba niyaku doduskisa xusu kacuska tiyafuka diyahin akngabano gemabas. Garduxo 1,395 akuraba niyakuskiso xusu kacuskiska tiyafuka diyahin atsinte ushkus akngabano gemabas haisinkibaka defuso komeganbeshi haymanota besinkibaskiska iddiraka badda kacuskisko kacusa biawxin niyakuskis xusu belusa temanbeshi akurxambaso shipmamte. UNICEFa Itiyophiya garduxa waxa genchusa amkibaso mahamte belusa genchuka tiyafu xusu wogusinte niyaku doduskiso shinodasa shipinte diyahinso diyatambaso kozo. Qifshuxin diyahin bata wuqaba niyaku doduskiso xusaba niyaku doduskiso xusu gwanqasta ushkus yeganbesho niyaku dodu haisinkibaka xusu babkis astaba dansuso wokkapin sunte titutkuba tokkiskiso genchu amte xusu bata kiba diyahin diyatanbesho tatuso. Idu akusta xusu belusa kemaba ushkus atumish 10ka qayte 14 bergishi potaba say doduskisa artu kuduka xusu niyaku ishi xustukuba xusu doduskiso goygusin kacuskisa waxa kuduka amxa. Naa yabarquskis diyafa kiba yisitna saqo kalbusnis aydutkuba akurabana nogusaba turba absiyaba akurabakis ba Boggala Ambi tatusaba kisteno. Madaldansusta kiba kaddu yabarquskiso yisitnaka haqapotnba kegabakis biyaro kizanba ishkish akurabana mbozuskis tatusa shifu mangu kiza. Gobi sumqa yabaka kaddu yabarquskis yisitnaka atutte ishkish kib akurabateno xustukuba. Yes Kafi Naayika Tsara yabarquskis ekiska ekiska yisitnaka atutte yesta potaba yab ishkish akurabaka atustin Aqaba ikin qo yes kiba yisitnana kalbuz bata amxukuba irkin kalbu kwiteno. Isi yekuba. Nogusaba nboziskiso yes kaddu yabar quskis. Ekiska ekiska shibxute. Yes tapotaba. Ishkish akurabana tatsaba kisteno. She yeratsi se gemkite. Goizi manxal dansu bes natena. Nsumi bogal ambitena. Bogal ambigexin na potababi. Gobi kan gulxu nastin. Gobi kan gulxu nastu tempo tabaqa. Kaddu bera tena gexin. Kafika, Naayika, Tsaraka, kaddu ses nkikin baka. Gachu koshtaqat. Gachu koshtu gobses. Potaqat agat gajin qutsabe. Tosa kuris, xiba kuris, qutsabab shiqis. Ashta nagar ka gashta bakiso. Bistu qannu xabatena gexukumaka. Woste tana potin. Xalgebzus giddit. Ganaska tsotsute, barataska ixin. Is ixukumbaka, qabas nanu sete kalbim. Yes kumte. Ekochi shachi. Kochike kumte. Ni enashinas oshkis atsin. Oshkis kochike kumte. Qaba doduskiso atsin. Yeska borxin, abzoxin gulxu dirxin. Shunaka acin kixin, naayinakin. Inki bagex intena. Gobitur, ekiaska hayabes akurabana tatsaba. Mboziskiso, kaddu yabar quskis diafa, kiba yisitna saqo kalbu kise gaba akurabana shifuka, kozaba kisteno. Nagis Naayi kiasin, kiazutnka, kiazgulaka, kiazgoburushka, potte, dulbna keste, has nastut ngulxu pot, oqut hastaten, na yedu oquten pota bogta, na yabtur bat qaita, jumcu yegaba tena, na yes jumcu yegaba akurqam has nastu oqun pot qai baka, haqa kiasas Biltsigina yegabaqa. Shishkin kayet. Hedu kayet amaran batena. Shishkin kuto echke sambatena. Shishkin tura yakux ambatena. Gem baka. Isat simba woska. Ya hegem te tosk ba toska. Shunaka shumaka. Has nang inxute. Kixne gutenana. Agatas sisin. Kai sis, atsi sis, gwata kyas sis, jakma kyas sis, warada kest hakkute kalbin bawama. Aba ya kubergi kalbin, gobi warada kalbin baqa. Shishkin. Inkes no shishkinka, nux no shishkinka, inkit no shishkinka, shunaka. Nakis, kaddu bera gex nas tanki bakun betin qait. Kaddu bera ses qa qait echi. Nakis beca kai batena. Nakis, weypi kai batena. Bacaka pia wogush xu yis akurabana tatsaba mboziskiso. Kaddu yabar quskis yes micab noguskis taqaite kis akottinte yes tapota bashkish akurabana tatsaba kisteno. Na fite xusuki, na becute xusuki, shibxute, shodute. Yisus, yisus ashke bana, kwaita qoqute, eretatsin, erete sesa, kwaita qoqute, koma gabo sesa, yisus Gwamara, Naayish erut. Naayi, Gwamarash erut, Tsara, Naayish erut, Naayi, Tsarash erut. Shunaka shumaka ten, kiba fada katen, ziamu teten, adara fot, meata fot, ablija fot teten, kiba gotana, nak betnga, bash. Nanga baqa badna kwaku, ui, kazutnka, kazgulaka, kazgoburushka, nakis, Naayika Gwamarka betnga, bash, kai beten, qima beca kai betena, naxa, fi kai batan shunaka ten ki batena. Wogu kiyasin kome gaba shishkin. Belu, kalbusin basa kurabana tatsaba. Mboziskiso. Aqaba ikin qo media diyan kuba diyan skisho yatsu galatana atsaba kisteno. Etke yisin qadan gemte iskomet. Is bandarana, yer ashu sise gemkit. Yer at sise gemkit. Haqa shishkin mangist isa kurabaka. Yeska de aka kest, de akuqut. Shishkin limatana, teknolojinasa kibana, nake nasu samba, kobe nasu samba. Koshinte, yaraka koshinte, xusubaka, marraixute, markinka koshinte, payam batena gem. Isman baka, ya hegem taq madabarka koshin. Shishkin shungur taqan komte tet. Bala kawshtamu max, abala uma, kaduba la uma. Haqani ya kudo dus koshish furun ko batena. Ase kiki, fadu te kiki, sasab te kiki. Ye chiriki kachite ai kiki, kaqa ai ki gemte. Och inti sexnish, yeratsi se gemte. Garu bursansu tiapha koshu Itophiyana ipbatur mqolu qaqai kesuka, koshna ikbos kiskix na shishngoli qapotsin ba sakurabana, awrada katama haisu tatsabateno. Katama haisu satu tabata ama katam katusin bergiqa. Diyan kuba garu masina tiapha koshu diyan na kalbus ya disin kuba kurabana tatsa, bala cho bala ipot sabatatu shifu mangugiza. Atu taba garu bursansu tiapaka 5.5 hektara isak akuraba turbata. Arqu tiapas kisa ginoka 100 isakin akuraba tuansa mna yafush ginsu atu taba akurabateno mangu taba. Yes diatu kuba dianna kacho akursinte wosna saskaba katama aisu kias. Esh kuba kiska Biltsigina Parti i haisu ba kuraba kis bab tadeqeny hail ishtatsas michambana garu bursansu tiapa Itophiyana ipmba. Tur mna qolu qaqai kesuka Itophiyaqa kiam kuba koshai kiboskis koshu ba hilana shishkin kuduqa potsba sakurabana kozaba kisteno. Tur kacuka atu taba yes dianso iskubata speshan besh kacu kacuka kiam kuba istinaskis am kuba irkin kiba kurabana tatusinte katama haisuso edian kacunas kes kuba kurabana kozaba kisteno. Koshai kiboskis bergi qaisin kala yerdiaf qaitiye kuba iruna kotu qaqai keste. Kaddu kalle sakin koshinte mashara nashkish kalbu san besh amtu kuba irkin kalbu kis yegaba kurabano tatsaba kisteno. Tiapana turtuka matta akurabana garuka koshuka shishkin defuna yafush amtu kuba irkin aqo kalbu sin saidit kuba kurabana tatsaba. Aisu boskiso. Yesko setaba shishkin defus kisa haqo aidu sashtu kuba kurabana kozaba kisteno. Awradda katama aisu aidi kentibaka ekonomik kilastera di haisu ba kuraba kis bab Desta Fisa e kacuka masharana kalbu sash amtu kuba irkis kisbata isinke garu bursansuka koshtu kuba koshu sakurabana tatsaba kisteno. Shif ko bab Destash tatsas michambana garu tiapa koshuka diatu kuba dianskis niskubatash kish peshan besh. Diantu su boskiso akurshti tukuba dian kacu boskis bosu qutsinteshkish qayan besho wosaskaba kisteno. Garu mesina tiapaka koshtaba koshus. Sakaba turtuskis ta koshtaba koshue. Sakin is akurabana tatusaba. Aisu boskiso yes michamba koshuna niskubata peshus kashishkin defuna yafush amtu kuba irkin bato qoya ti tukuba dian kacu boskis irkin ashtu kuba kurabana tatusaba kisteno. Garu mesina tiapaka 5.5 hektara isak akuraba utba tiapana ginuka 100 isak akuraba tuansa mna yafush ginsu asu taba kurabana tatsaba. Diantu suba kuraba kis bab Balachew Walde Giyorgis. Yesko katama aisuqa kiba koshnai kos kisa genchuska. Irkin amtu kuba kurabana kozaba kisteno. Nogusaba katama kitin boskis tatsas michambana sakaba koshu bursansu tiapaka shishkin defuna kis yapma ba kurabana tatsusinte. Aqo yes setaba shishk nogus kisa kalbusasho bergisaska qitsu tekis qaya ba kurabana. Tatsaba kisteno. Yesko diataba mesina kanalaskiska arqu gatsabata pesh kubano guskisa markinga diambata peshuska dada ashuskisa shifuka ashukam. Ek michamba ashuskiska shishkin defuna yafush amtu kuba irkin kiba kurabana kozaba kisteno. Nka. Nchi pota batatsuteno sesaba. Chetta matsal dansu woguna bitnu sash amtu kuba irkin kalbusin saidit kuba kuraba mangu tabateno. Yisn kudu yisn matsal dansush gem kuba qara kaddiat kuba dian siya saqo kalbusin saidit kuba kurabana. Matsal dansu statusa matsal dansu kias kiam so aisu qai pota batatush Balachew Zallakza. Yisn kutu yisn matsal dansush gem kizaba tasuka Catta matsal dansuna danteno kutu detan beshi dozera mashina wuqan beshi kutu dian kacu boskiso matsana saskna dansu sesta kiamute noguska Catta matsal dansu haisu babi bab Mebratu Meshesha ushmahm bosta kutu dian iru qiana bana garoka is detan beshi matsa sakaba shishinteno gemamte kakuka mashinaskiso istoraqa ushkush wuqan beshi mahmba kisteno. Matsal dansusta matsa sakabana bab Mebratu Meshesh gemamte gasu gasu kutu detan beshi lodera wuqabe shishta kutu dian mashinaskiso wuqan bano mahmba kisteno. Yisn peshtinqa 8 sata dian diatan bana tususamte. 1 sataqa 3000 bra qostan bano qara ushkush wuqabano Catta matsal dansu kutuka transporta goygis i haisu babi bab Worqu Gebeyew kutu dian sataka atutaba is akura beshi naku dansu tabaka kalbute ushkush dian besho. Mashinash 300 sata atutaba akura baka 150 satashi 450,000 bra qostin mashina istoraqa wuqan beshi kutuka transporta dian kacu boskiso mahmba kisteno. Kutu diatan beshi haqan kizaba kaku garu isakura beshi tasu atuka qwaya yab e kacu iskesan beshi dansu sesta kiamaba yabuskiso tasuno qaismba kisteno. Kutu dian artu isnikan beshi esman enderiyasi 20,000 bra genchuno asmba kisteno. Sokada astaba genchusishi matsal dansuso yaswoguna assamte titu kisaba dian kacu boskiso yes mjamba ushkush genchuno assambesho wosuna saskmba kisteno. Wogustaba Kafi yabar quskis televizhina nayedo na edit ki akaba yabar quskise. Aqan basata manguso kada ikis saba michan basa kurabaka mangusa botsungi akaba tajet kabad nateno. Qya ba Kafi yabar quskis televizhina programa kadante. Paikak.